My trip, Waramsam, Mandori. Hari ini kitong mo ke mana? Waramsam. Perjalanan ke mana? Waramsam. Agus, tong ke mana? Waramsam. Waramsam, Waramsam toh? Iya. Hari ini kitong mo pergi mandi-mandi di Waramsam ini. Mansar. Siapa? Marisan ini nama? Oke, sekarang kitong mo pergi menuju ke Waramsam. Woi, kam tuh betul semua jalan ini, tuh jalan. Yonas lihat sagu kah? Terus ada ini, terus ikut kan tidak tahu ke Waramsam. Jalan. Jalan ini. Alex, ya, mau taruh parkir, ya? Kenapa? Hola. Oh, pergi mandi di Waramsam. Auhu. Kamu arah mana ini? Oh, kamu mandi di Waramsam. Berarti aku juga mau ke Waramsam. Waramsam, oke. Auhu. Masih mau ke Waramsam, Bang. Waduh. Nah, sapa itu yang pakai baju merah? Ini insos-insos Mandori dorang, dong di wir ini dong cuci baju. Santai ini. Kamu mau ke mana? Waramsam itu di mana? Di Mando? Itu na cari. Auhu. Yo, tong jalan sudah. Oke. Oke. Jalan. Jalan, jalan, jalan. Jalan, jalan, jalan. Emang, rekam dapat mata dalam kolak. Masuk, masuk. Ayo nih. Masuk, masuk nih, nan insos mau. Bayar, bayar deh. Ayo, ayo, ayo. Ayo, aduh, kuliah. Aduh. Waramsam toh? Iya, tong ke Waramsam. Ko mandi, ko mau mandi. Tali, hei, ko kembali dulu. Sampai di mana? Ko berdiri dulu. Mandi, mandi. Jalan, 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 langsung jalan. Kitong ngarara. Ngarara Waramsam. My trip, my adventure, Waramsam. My trip, my Waramsam. Enggak. Nah, kalau. Ya, dia bener-bener kasar nih. My trip, my Waramsam. Kelapa tua. Kelapa tua, serai mas. Ini Manu dengan Sergius dong ngarara Waramsam. Agus dengan Mansar lapar jadi bawa kelapa tombong ini. Manase dorang. Rahu. Yang lain juga baru datang. Ko lagi loncat, Naftali. Lompat. Hei! Itu nanti setelah mandi. Angkat kakinya di atas. Hei! Kau lagi belum lompat? Belum, belum. Baru rencana? Ya. Saya lagi belum lompat. Naftali, Naftali, ko lagi baru mo turun? Aduh. Steffi, turun bae-bae, eh. Kam dua lagi baru mau turun ini? Iya. Oh ya. Jatuh bae-bae, eh. Nih. Harus jalan turun. Mau tapi turun begini tuh. Ayo juga turun. Kau turun sampai di mana sih itu? Mbak. My trip, my adventure, Mandori, Waramsam. Mari, kita melihat anak-anak kecil, ada yang mandi di bawah ini. Anak kecil ada. Eh, baru kamu lagi belum mandi. Eh. Ayo, mandi, mandi. Coba berdiri dulu. My trip, my jatuh bae-bae. Awas, jangan tahan. Aduh, aduh. Lompat. Oke, no. Ya sisir, ya sraburek, bon bekaki, ayena. Ya riak, ya som, ya sandika, suko mahu. Ya mangkaris, ya mrifau, naik jedi, ya marise, kobi kobor, jedi sampe pamelu se. Ya sisir, ya sraburek, bon bekaki, ayena. Ya riak, ya som, ya sandika, suko mahu. Ya mangkaris, ya mrifau, naik jedi, ya marise, kobi kobor, jedi sampe pamelu se. Ya, ya, Sise, ya trabure, bon bekaki, ayena. Ya, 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 som, ya sandika, suko mangu. Ya, mam kari, ya, mi fau, na, e, kiedi, ya, marise. Kobi kobo, keri sampe, pambe yuse. Daddy! Ay! Kita sudah di... Daddy, Daddy, awas, Daddy! Hei, tunggu saya! Oh, dingin. Jangan. Kamu ganggu. Kores, ko tahan, baru sa lagi rendam sedikit dulu, eh. Sabar dulu. Sudah, siapa mau berame? Yo, semua berlalu, kah? Yo, anak kecil naik, naik. Eh, kamu lompat ke sana, eh, HP basah. Kau salto mana? Langsung. Oh, Sufra, sini mau, oh, Sufra, over from out. Dingin sampai. Waduh. Eh, siapa dah kau tolong kasih masker? Yang kita punya. Ayo, kita pulang. Kam semua kumpul di situ dulu, kumpul di situ dulu. Enak kah? Kita mau pulang sekarang. Guys, kami mau pulang. Awas, awas, awas. Ente mau, ente mau TB. Kamu terus ke bawah. My trip, my trip, Mandori. Pulang, pulang. Ulang, ulang. My trip, Waramsam, Mandori.